Kabar saudara dong? Kembali ini hari bisa jumpa lagi di acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Dan kembali sama-sama deng beta Pendeta Leni Ganaman Sopu. Moga-moga semua ada sehat, semua sukacita, semua bisa menikmati hidup anugerah yang Tuhan Allah su kasi. Saudara dong, sebelum dengar renungan, mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari berdoa. Tuhan Allah, kotong pung hidup dalam Tuhan Allah pung tangan. Kotong percaya bahwa Tuhan Allah pung kuasa, Tuhan Allah pung kebaikan akan terus kotong terima dan alami. Karena itu, kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak supaya kotong pung hidup jadi layak untuk Tuhan Allah pung kuasa dan kasih bisa kotong terima. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong semua, renungan ini hari kotong ambil dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Kuasa Tuhan Yesus. Bacaan dari Markus pasal 5 ayat 1 sampai ayat 20. Nah, dan jadi kotong pusat permenungan di Mazmur pasal 5 ayat 7. Beta baca kasi katong pake Alkitab terjemahan bahasa Kupang yang bunyi, "He, lu mau bikin apa sang beta? Beta tau lu ni memang Yesus, Tuhan Allah yang paling kuasa pung ana. Beta minta ko lu jang siksa sang beta, o." Mama bapa saudara dong, orang dong banya yang taku deng setan. Mangkali karna dong nonton film ko atau karna dong ada dengar cerita setan. Nah, dari apa yang kotong nonton atau yang kotong dengar, tingka ke setan tu seram mamati. Jadi kotong pung gambaran, kalau orang berhubungan deng setan, maka dia selalu liar, dia son terkendali dan bisa bikin bahaya orang lain. Itu yang terjadi di Gerasa. Orang dong menjauh dari orang yang kena rasuk setan dan dong son usaha sama sekali untuk tolong deng itu orang. Gambaran tentang orang yang kena rasuk setan tu dia telanjang, dia suka bajalan di kuburan, dan dia kena rasuk dari satu legion roh jahat, dan itu banyak sekali. Tapi di hadapan Tuhan Yesus yang penuh kuasa dan penuh kekudusan Allah, itu roh jahat takut mamati. Dia ju mangaku kalau Tuhan Yesus adalah Anak Allah yang Maha Tinggi. Terus dia mohon supaya dong semua jang kena hukum dan jang kena siksa dari Tuhan Yesus. Dan cukup deng Tuhan Yesus hardik sa, itu roh jahat ondor dari itu orang yang kena rasuk pung tubuh. Terus itu orang sembuh su, dan dia mulai puji deng Tuhan Allah. Abis itu dia jadi saksi tentang Tuhan pung kuasa di dia pung hidup. Ini kisah kasi ingat ketong kalau roh jahat tu berbahaya sakali. Jadi kalau tanpa Tuhan pung kuasa, maka mustahil orang dapat talapas dari kuasa setan. Maka kotong semua harus serahkan hidup di Tuhan pung tangan. Roh jahat bisa sa usaha untuk kuasai sang katong, tapi dia sonde punya kuasa di hadapan Tuhan Yesus. Maka beta ajak kotong semua untuk iko Tuhan dan serahkan hidup di Tuhan Yesus dan iko Tuhan Yesus pung kehendak dan jangan coba-coba main deng kuasa setan. Saudara dong, demikian renungan untuk katong ini hari. Moga-moga mama bapa, kaka adik semua dapat berkat dari ini renungan. Mari katong berdoa untuk akhiri ini renungan. Tuhan Allah, terima kasih. Tuhan Allah su kasi katong kasih dan kuasa. Tuhan Allah, tolong katong supaya katong terus melekat, bersandar di Tuhan Allah, dan semua kuasa-kuasa jahat, kuasa setan ondor jauh-jauh deng katong. Tuhan, tolong katong ju supaya katong bisa hardik setan dengan setan pung karja dong yang selalu bisa bikin susah orang-orang. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa dan katong serahkan katong pung hidup, katong pung keluarga, katong kerja pelayanan di tangan Tuhan Allah Bapa. Terpujilah Tuhan. Amin. Mama bapa saudara dong, kembali beta mau minta terus untuk like, subscribe, dan bagi pi orang lain ini video dong. Karena deng bagitu mama bapa saudara dong su ambe bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.